Shalom, selamat pagi untuk kita semua. Sebelum kita memulai segala aktivitas kita pada hari ini, marilah sejenak kita mendengar dan merenungkan firman Tuhan. Tapi sebelumnya itu, marilah kita berdoa. Puji dan syukur kembali kami panjatkan ke hadirat-Mu, Tuhan, oleh karena Engkau telah menyertai kami, menjaga kami di sepanjang malam tadi, sehingga kami boleh tertidur dengan lelap. Dan pada pagi hari ini, kembali lagi Engkau menyatakan kasih-Mu kepada kami semua, dengan kembali Engkau membangunkan kami untuk kami boleh menikmati satu hari ini. Saat ini, Tuhan, kami akan membaca, mendengar, dan merenungkan sedikit dari firman-Mu. Kiranya Engkau terus menuntun dan menyertai kami. Ini doa kami, Tuhan, dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Pembacaan kita pada pagi hari ini diambil dari Kisah Para Rasul 26, ayatnya yang ke-24 sampai dengan 29. Ajakan kepada Agripa untuk percaya. Sementara Paulus mengemukakan semuanya itu untuk mempertanggungjawabkan pekerjaannya, berkatalah Festus dengan suara keras, "Engkau gila, Paulus. Ilmumu yang banyak itu membuat engkau gila." Tetapi Paulus menjawab, "Aku tidak gila, Festus yang mulia. Aku mengatakan kebenaran dengan pikiran yang sehat. Raja juga tahu tentang segala perkara ini. Sebab itu, aku berani berbicara terus terang kepadanya. Aku yakin bahwa tidak ada sesuatu pun dari semuanya ini yang belum didengarnya, karena perkara ini tidak terjadi di tempat yang terpencil. Percayakah engkau, Raja Agripa, kepada para nabi? Aku tahu bahwa engkau percaya kepada mereka." Jawab Agripa, "Hampir-hampir saja kauyakinkan aku menjadi orang Kristen." Kata Paulus, "Aku mau berdoa kepada Allah, supaya segera atau lama-kelamaan bukan hanya engkau saja, tetapi semua orang lain yang hadir di sini dan yang mendengarkan perkataanku menjadi sama seperti aku, kecuali belenggu-belenggu ini." Demikianlah firman Tuhan. Judul renungan kita pada pagi hari ini, Tonganna tu Kupokada. Aku mengatakan kebenaran. Den tu kada to kina, iake tongan, pokadai tongan, iake tae', pokada tae'. Misa' kada pepasan lako mintu' tau la umpokada tu katonganan situru' kamalamburan. Dikua, da'na den tau umpokada tu kada tang tongan. Iake manaman tu katuoan, tang magasa umpokada tu katonganan. Apa iake untingayo kara-kara katuoan magasa sia la mesanggangi, manassa masussa tu umpokada katonganan. Pa napapayan nenne' ia Rasulu' Paulus lan katuoanna tu katonganan, muiraka marassan dio olona kombonganna Festus sola Agripa. Narapo tu mai pangulu to minaa sia to kapuanna to Yahudi tu Rasulu' Paulus. Iamoto nasolan Festus tu to buda morai umpatarungkuan Paulus. Ada dio tingayona Festus sola Datu Agripa, napokada Paulus tu mintu' katonganan diona Yesu Kristus. Tang ma'parondo sia moro tu Paulus umpokada tu mintu' katonganan. Natentenanni Paulus lako Datu Agripa sisola mintu' to sae lan kombongan, randuk dipamulanna umpakario-rio to ma'patongan sae lako napatongan. Ullendui' panganta'na penaa masallo', ma'din batta' tu Paulus umpokada tu katonganan, muiraka natandai kumua nang la dipatama pa'tarungkuan, sia nata'tan Festus, sia nakua mbai katama-taman tu Paulus. Ullendui' kasa'bianna Paulus dio tingayona Festus sia Datu Agripa, randuk napatongan Datu Agripa tu kasa'bianna umpokada katonganan diona Puang Yesu tu mangka malimbangun. La batta' duka siaki' raka umpokada tu katonganan, mui lan kara-kara katuoan tu la umpamandasaki'? Budamo dadi lan katuoan, maringan bangamiki' tigirik dio mai katonganan ke buda kamasussan. La batta'ki' susi Paulus tu umpapepetiroan katonganan lako Puang, mui digaratta, dikada-kadai, sia la dipatama pa'tarungkuan. Belanna tapatongan kumua penaa masallo' ia urrondongki' umpokada katonganan. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, kembali kami panjatkan ke hadapan-Mu untuk waktu dan kesempatan yang Engkau berikan kepada kami untuk membaca, mendengar, dan merenungkan firman-Mu. Semoga firman-Mu yang telah kami baca, kami dengar, dan kami renungkan ini boleh kami jadikan pedoman di dalam kehidupan nyata kami di sepanjang hari ini dan hari-hari kami selanjutnya. Ya Tuhan, inilah doa kami yang kami bawa dengan perantaraan Kristus Tuhan kami. Amin.